Salimani STV, ndo mdjuzani ya uka usiku wa leo ngaribuwao aina ya Ria na MoneyGram hunu Salimani, omraya wa hunu Ombwa Mtsizambe, karibu no msiri wa Djuma. Ngamwonao wanu ndo wandru wadjuwa ibuwe, wasawa rwaswili. Ngamwonao wanu ndo wandru wadjireo e société iyo, kwadja hunu wadjuwa ibuwe. Abo ngaritsunda no djaho mwoniri mwone sehemu ze mahafali. Watukufu wa STV, ngamwonao hunu ngarilo no buwa, no mbuwo Ria. Nane namna ya u transfert mapesa, MoneyGram, Global. Ah, c'est le film. Voilà, kwezi. Mtu amekataa, mtu Fatiha, Fatiha. Baba, maito Fatiha. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم. سلام تام على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ala kwezi tama litukufu, rifanya ukakere, riparane, ukala ngasina projet. Ndio ribwe MoneyGram bana nongoza kimapesa. Alafu projet hakika irirenga mwaha wa kamili. Ranzira iyi déposer. Hata aba hokeli tunongoza kimapesa, hama dena mzigo wao. Donc, ngwadje dia, société no warikubalia. Walongoza ndi hata zikandza Banque Centrale, wadjuwa visite hata zikubaliwa. Donc, ombe ozi wavira ula zikiri, sha rikana miaka ya pashia, rika mnile la jatea. Donc, uwe haja, ngarombo Mwenyezi Mungu ranise hazi yo nguyete baraka. Inshallah. Kuyabo za sawo, kwezi Said Hashim nile tengo wabalia équipe. Pvanu udjuma pvanu kapvatsi hawuja Salima. Kawo yi, woyi nde mdjomba. Wo munda hona pvaha. Kawo. Tabora si samahati mufti pia si hindri. Lazima wende ya hala arwaya. Ngo mdjomba kahere para mzahama nda mdjomba. Yokuwa chef de village. Haja pvanu ha mze wa haka, mze wahatru. Zimpara pvanu hazino kaye chef, ilo watoto wanu waone, uka unu tsi mhima hindri. Unu tsi mhima mwangu, wasato kazi ya sciences zino. Zitsaha zindji nonga bo mahala za rejetewa, zatsukubaliwa. Awe mana sera kubaliwa, umwa hivenze la jiritabu hiki kao si kartuzidjuwa. Sha mi suri kao ba jiritabu hiki za kahandza zitunge. Ewa no wandru hindri, okana weni mndru yodjo kana mapesa sha ikana valeur. Awandjo kaimana sisi akubaliwa, abo ngabo madzina ya trende yapvo, Said Hashim wa kaya concerné. Ngabo wandru wadjo ndi hana mapesa hunu sha kwatsudjuwa la wandru ndawi, adjo kiri atu mndru kana mapesa hindri. Ya widzi, hau zila détournement. Donc, abo ngwetsika ubenza, ni pare chef pvanu, no mdji, ndo bangu swebura, no wandru pia, no wanama bangu. Ndo wanama wanu wasanto kaya rangi ndzima. Na ndzima le menye halo dziro hona la. Ikorengelea, rombe Mwenyezi Mungu rifanye hazi, ndio kana hindri. Akala ni watu kwenesha meze no ngombi. Mwaje leri shiliana, taza no ngozirele. Zikira mungu muhimu. Akandza riparoze pvanu aba kwezi hazi ya hamyo technique. Pvanu kwa tuzoni yo, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Yo, mse, yo, wangu ndo mwangu abi. Mane mse mtu wa mabongo. Mungana. Tabasa ye tasibadili. Sibadili casquette. Donc, ya voye, imuhimu sawa mana, ranzo mwima ula wadjiri, ula wa ile kafara djiri la djiri Komori, mwana mshe ula, ngo nasara. Donc, zilongozi, zilongozi wa swafi. Donc, madhwamana wa serikali, ye Banque Centrale, kwa tso kiri zini ya tso, il faut voir encore dit tso, wa rubajo. Donc, alhamdulillah, zilongozi dossier ibidi mahala lazimu pia, donc, ilawa shaka. Donc, ya kwa sababu ya kaya, le picha ilo libaki, e toma ya yo ibaki, zila swifa izo zibaki. Ah, non, mana izo swifa izo, e swifa la kaya, wanu wangu wa rahafu, wanu wangu muhimu. Donc, djandza hazi rahafu ifanyishe, kaya lazimu. Donc, ya voye, na pvanu, si wa Mungu. Il faut tendeze diwara, il faut tendeze rifikiri Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu yori. Donc, ifatiha tolo pvanu, ndeni kaya muhimu, ukaya leo tsasi kija pvanu ngari bomu wa wandimeni, ngari misawa wazi za ndimeni. Donc, Mwenyezi Mungu tutia baraka hazi. Pvanu, rivitse ke mushiriano, mana zazi zinu, ngawe sahani, sha ngawe sahatu vatu. Mwenyezi Mungu ni Mungu yashinde yapvo ya kingimie ezi hazi za mlazimu. Ni zendelee. Donc, ezi hazi zinu nge sahilishawo maraya. Nge sahilishawo maraya, nge sahilishawo, ni toma tsena. Toma ya mbego kunda. Toma ya ulezi. Donc, aweso ndo wiso pia zinjia bo hali. Mwenyezi Mungu yofungulia ze neema nizo. Ya sahilishe ze hazi zinu, Mwenyezi Mungu nazitie baraka. Donc, ya boye, angani pia kangwa ngwa tayari. Donc, wakandi nzima, shefu tola balangu ni paramètre. Donc, ya bo, tujaka ho mbo babule, ujo kandza renge mapesa, ujo kandza yentsi mapesa, sha bo zani kopia nizo tayari. Donc, parmi ces chefs, ya na hazi zinu, sha ni wakili, kani, keba. Marhaba. Basi bwana Hashim, Hamadi Hali watsamba yo na watukufu, wafanyao hazi, wafanyao technique. Tukufu, madhwamana, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alo, wanu watsamba ndenge mnongo, sha mi ndjakana, te washeni naona. Ndo naona kaya, Hamade Hali wa Hashim zamba, ino, umuhimu ndo amini faiza ndo, ize ndendo, Mwenyezi Mungu jaaliya, zifanyishe hendo kama wentsi. Wajali wana wanu, wajuzi wanikiwa, kama ndo Hamade Hali matsamba yo tsena, yo indzina. Na kama ndo ndziro, Hamade kale, dzina limini. Na maana, haina mndru mwandza dzina, iyo handzo minyi ha haraka, au kana sababu hamba no content yesu, lots of P D P. Awange, ngarishukuru wa Mungu, neze ndrongo mwazifanya zinu. Nyaja, Mwenyezi Mungu najaliye, mle mavuna hazo kamwe bentsi. Mungu ajaliye, Hamade Hali mwazamba ni bwana Hashim. Mungu yawanike wana wanu uwezo mwema wa ujuzi wanikiwa. Ukaya pvanu Hamade Hali iyo, sasi mi nadjo djuha pvanu basi Moroni sha mi djo pvanu ndege, emnendo mwana djo msaidizi. Hau pvona djo djuha mi beshe mwana mna hini, sha mi djo pvanu beshe mwana mna hini. Apvo iyo nema. Apvo hazi yayi, emisafara hau ya hwenda, ya ukana tsena wili nse Moroni, hau na tsena wili niende, apvo ngapvo singa ndo sha marahaba, na ushukuru ya Mungu, Mwenyezi Mungu najaliye zindrongo zindji baraka mwe midji yontsi, wajaliye ridoti mizimi ya duhandza hemu. Oye, mi ntsina zindji za hamba, haukaya, mi ngamfurahi ndro ndro, haukaya, unu msaada mwindji haku warisaidiya. Haukaya pvanu pvangu na pvanu. Apvo na sandjo hwera mna, na mero ne mwana, sha mi djo pvira ne pvanu. Apvo nge mi, mwengo ni mwandu wa tine, ndjo tine shukuru yandzi. Apvo nge, na wamba Mungu Mwenyezi Mungu ajaliye, zindrongo zindji fuzu, inshallah. Sina hata ya babu, abo ni mtu mzee. Omwendo wangu pia, osoni mwangu naye. Alhamdulillah, hali ndo kali jadi. Baba wetu akilala na mzee wangu mpaka hafanya namna ya lazima afanyao. Watu ni furaha. Kwa hiyo, wale kama wazazi hana mtu sema ngamdjo beba. Au. Kama zimbe shem, kama zimbe na yalo na ngamdjo beba. Barakallah. Sisi, suka paro je kama zambiwa. Wala Hashim. Wala Hamade Hali. Sisi, suka paro je shahidi wala ni kibanzo je. Sasa. Naba hapo, sitanga sinambo hazara. Shukran. Ngasina mwana hangu, mwana shi wangu, yaje kubali. Hasani wa ni mumwa, hakikatan, ile unité centrale wa he hazi. Ile mwengo. Parce que ile chef d'agence. Mana de zani na zidro ya mbiwa. Hem na poto jiri wa ndo tunalo. Kamu jiri lazi tijiri. Inshallah. Ile chef d'agence. Ngasina wano haza itsawa wano. Asadi wa Haidar wa Said Hassan wa Said wa Mike wa Mbasan. Aljanna. De ami kesi wa bote kansa ma, de bote kansa ma zoni. Zimashini. Zimashini. Sina mwanamsha kutse wangu. Washizi wandani ya tsamba. Barakallah. Shayo kena uzi ye kaza no wonga zene mbele yao. Onji zene. Mwangu wa sate, inshallah. Donc, shabo mshinzi wa he hazi ne hakika. Rodomo bila dua. Ndio mwana woye. Wewe mimi na ndio wale sila wangu. Ndio kwa lazima tumelele usiku. Mimi na ndio wale sila ndio kile. Wewe baba yangu. Na ndio kwa. Ni hapo mimi mzee ndio mtu kulitazama. Baada na tsaha watoto wanu jere tsanganyishana ndo kangona hazi zingi. Abo nge abo ngo ndo wajuja watahe hosoni mwangu, mzee lazima sikazaheje. Shami tsina ndo mabalo. Mimi ngamdo ndengwa ndo jana ibili ya bano. Wakati ule muda mna ndo miaka ntsanu. Ndi mzee. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله. بارك الله فيكم. Abo nge mbona jaibiye wa rido ishiliya na akili. بارك الله فيكم. Shawatsiri halifu. Wende ujo weleze hali sisi raheya. Barakallahu fik. Shukran. Alhamdulillah. Nifurahi kabisa. Kama tsundura mnako. Watukufu wa STV, ila ado msonifu ra mwenesani ya uka ila nde ouverture wa isaibulo rangu dava henyi wandzo ya jarenge mapesa mdjudjwa jarenge. Wandzo ya vehe, mdjudjwa vehe. Henyi namna adjo kandza vehe pia. Rangu Ria, MoneyGram, Global, Business Paris. Watukufu wa STV. Watukufu wa STV, ngamdjuzani ya uka apvaha. Zirango. Sari mdjuzani ya uka nga hunu toujours, hunu Salimani. Harumwa. Omroya. Adu hamba hunu piscine Bangwa. Harumwa ye nyumba ya mbwa o da hunu Mtsizambe. Pvanu mbwa Mtsizambe. Karibu no msiri wa djumwa wa Salimani. Karibu no msiri wa djumwa. Msiri wa djumwa wa Salimani. Watukufu, apvo ngarudjo henda no kaza kifu yapvo. Hata wakati wa saya. Yapvo ngaridunjizani ukaya pvo zendrongoo zikaza kifu, o msanifu wahe hadisi. Marahaba. Namdje ha wendji, mdje ha wendji, ha wendji. Mdje rifanye ze hazi, yapvo mrenge. Ha? Amebe? Nakuja. Haya, watukufu, yapvo wakati wa saya. Marhaban, marhaban, marhaban.